اگر حظ کٲنٛسہِ نِش چھِ، أسۍ چھِ گُلۍ گنٛڈان، اگر کٲنٛسہِ نِش چھِ، اَسہِ دِیِن سُہ واپس۔ السلام علیکم دوستو، یتھ ویڈیوس منٛز چھِ أسۍ أکِس دُکھ بھرا واقعس متعلق کتھ کرن وٲلۍ، یعنی اکھ 8 وُہُر لڑکہٕ یُس واریاہ لۄکُٹ چھُ اوسمُت۔ یہِ چھُ درٛامُت دوستو درسگاہ، تہٕ پتہٕ کیٛاہ سپدیو أمِس سۭتۍ واقعہ، تُہۍ وٕچھِو یہِ ویڈیو کلپ، أمۍ سٕنٛز مٲج کیٛاہ چھِ اتھ بارس منٛز ونان۔ مےٚ حظ چھُ تٔمۍ کوٚرمُت، چھِنہٕ حظ ونان، مٔنٛگۍ مٔنٛگۍ تہٕ ژھٲنٛڈۍ ژھٲنٛڈۍ اوٚنمُت۔ مےٚ حظ چھُ سُے بچہٕ، اکھ قوم تہٕ قبیٖل تہِ سُے۔ اگر حظ کٲنٛسہِ نِش چھِ، أسۍ چھِ گُلۍ گنٛڈان، اگر کٲنٛسہِ نِش چھِ، اَسہِ دِیِن سُہ واپس۔ بہٕ حظ چھَس خۄش گٔمٕژ۔ مےٚ حظ چھُ راتہٕ پٮ۪ٹھ سُہ وٕچھمُت کہِ مےٚ حظ چھُ أچھَن گاش روٗدمُت کُنہِ، مےٚ حظ چھُنہٕ أچھَن گاش روٗدمُت کُنہِ۔ میون طالب کوٚت گوٚو؟ میون طالب اوس نہٕ، میانہِ بغٲر حظ اوس نہٕ سُہ رَژھِ بیٚہوان۔ میانہِ بغٲر حظ اوس نہٕ سُہ بِسترَس منٛز وَسان۔ میانہِ بغٲر حظ اوس نہٕ سُہ بَتہٕ کھٮ۪وان کینٛہہ۔ سُہ اوس دَپان، گۄڈٕ ییٚلہِ مٔمی کھیٚیہِ، اَدٕ کھٮ۪مہٕ بہٕ پَتہٕ۔ میون طالب کوٚت حظ گوٚو؟ اَسہِ حظ چھِ اپیٖل یہِ، میون طالب حظ دِیِن واپَس، طالب حظ دِیِن واپَس۔ أمِس حظ چھُ ناو طالب حسین، طالب حسین خان۔ یہِ حظ آو راتھ، آو یہِ 3:30، آو یہِ 3 بجے ہیوٗ آو یہِ سکوٗل پٮ۪ٹھ۔ سکوٗل پٮ۪ٹھ حظ آو یہِ، مےٚ کوٚر أمِس آلو، ژٕ کھٮ۪کھا بَتہٕ کِنہٕ ہیٚرِ کِنہٕ بۄنہٕ کھٮ۪کھ؟ أمۍ حظ دوٚپ، یَتھٕے وَرَنڈاہَس پٮ۪ٹھ اَن ژٕ مےٚ بَتہٕ، بہٕ کھٮ۪مہٕ یَتھٕے۔ مےٚ حظ وول أمِس چیٚمہِ منٛز بَتہٕ، بہٕ حظ چھَس کھیٛاوان أمِس چَمچہٕ چَمچہٕ بَتہٕ۔ أمۍ حظ کھے بَتہٕ چَمچہٕ ژور پانٛژھ، اوٚنُن حظ اَتھ ترٛاو بوٗٹھ، اوٚنُن نیٚبٕرۍ کِنۍ، دوٚپُن، مےٚ دِیِو بوٗٹھ سٕژ منٛز لٲگِتھ، بہٕ لاگہٕ۔ مےٚ حظ لوگ أمِس بوٗٹھ۔ مےٚ حظ دوٚپمَس، ژٕ کوٚت گژھکھ؟ دوٚپ، مےٚ حظ دوٚپمَس أمِس، وۄنۍ لوٚگ درسگاہُک ٹایم، ژٕ گژھ وۄنۍ درسگاہ۔ أمۍ حظ دوٚپ، بہٕ گِنٛدٕ 5 مِنٹَن، بہٕ گژھٕ درسگاہ پانَے۔ پَتہٕ حظ گوٚو درسگاہ، تورٕ حظ آو نہٕ واپَس کِہیٖنۍ۔ شُرۍ حظ آے واپَس، أسۍ حظ لٔگۍ ژھانٛڈنہِ، مگر یہِ نہٕ حظ آو نہٕ واپَس کِہیٖنۍ۔ بہٕ حظ چھَس اپیٖل کَران، اگر کٲنٛسہِ تہِ نِش آسہِ یہِ، اَسہِ کٲنٛسہِ تہِ نِش، أسۍ چھِ معٲفی منٛگان تِمَن، أسۍ چھِ تِمَن ہٕنٛدۍ نوکَر۔ اگر کٲنٛسہِ تہِ نِش آسہِ سون بَچہٕ آسہِ، وٕنکیٚنَس چھُ کٲنٛسہِ تہِ نِش، سُہ أنِن اَسہِ، کٔرِن کُنہِ جایہِ ترٛٲیِن یا اَسہِ کٔرِن فون، سُہ کٔرِن اَسہِ حوالہٕ۔ دوستو، یہِ واقعہ سپدیو ڈسٹرکٹ کۄپوٲرِس منٛز۔ ڈسٹرکٹ کۄپوٲرِس منٛز چھِ اکھ جاے، یَتھ زَن ناو چھُ آوورہ۔ اکھ لۄکُٹ لڑکہٕ، وننہٕ چھِ یِوان أمۍ سٕنٛز عمر چھِ خٲلی 8۔ یہِ چھُ اوسمُت درٛامُت درسگاہ، چوٗنٛکہِ تۄہہِ آسیو پتہ، کشمیٖرَس منٛز چھِ آسان 4 بجے پتہٕ چھِ گژھان سٲری شُرۍ، یِم لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ شُرۍ آسان محلٕکۍ یا گامٕکۍ، یِم چھِ گژھان مولوی صٲبَس نِش سبق پرنہِ۔ مگر یہِ چھُنہٕ پتہٕ گرٕ آمُت واپس کینٛہہ۔ وننہٕ چھِ یِوان، أمِس چھِ تقریباً 2-4 دۄہ گٔمٕتۍ مِسنگ گٔمتِس۔ ویڈیو بناونُک مقصد چھُ یِہوٚے کہِ تُہۍ کٔرِو یہِ ویڈیو زیادٕ سے زیادٕ شیئر، تاکہِ یہِ واتہِ ہر کٲنٛسہِ تام۔ یعنی کٲنٛسہِ ما آسہِ أمِس متعلق کانٛہہ انفارمیشن، سُہ کٔرِن اَسہِ سۭتۍ کنٹیکٹ، کیازِ کہِ أمۍ سٕنٛدۍ گرِکۍ چھِ واریاہ پریشان۔ باقی دوستو، اگر تۄہہِ أمِس متعلق کانٛہہ انفارمیشن آسیو، تُہۍ کٔرۍزیو مےٚ انسٹاہَس پٮ۪ٹھ میسج۔ انسٹاگرام ID چھِ مےٚ بٹ راشک 60۔ وۄنۍ دِیِو مےٚ اجازت، اللہ حافظ۔